Adom alaihissalatu wassalam lamba maze hoót accíl, honó kiyá hoi faribá né? Hoót? Adom alaihissalatu wassalamoré Allah banaiyé dé lamba maze 60 gos gorí oré banaiyé, hó gos mone sai bái ai? Hoót, hó gos? 1 gosor maze hoót? 1 gosor maze zodi 2 átot dóile Adom alaihissalatu wassalam lamba maze hoót óibo? 120 át. Allah 120 át lamba gorí oré Adom alaihissalatu wassalamoré banai raiklo. Yar baade Adom alaihissalatu wassalam fátarir maze hoót accíl, hon zai? Namate hoót accíl. Fátarir maze accíl dé 7 gos, hó gos bái? 7 gos. Fátarir maze 7 gosor dóile 14 át. Uggwá manúic zodi lamba maze 120 átot dóile, fátarir maze zodi 14 átot dóile manúic boro óibo náki cóço óibo? Aijjó foijjonto foran no de, Allah pak forwardigare alome banai raiklo. Banai baade bóle, "Ó Iblis, aijjó foijjonto muallimul malaika, ibáye bóle fissá firi firi sai oré, ibá niki duniyar maze hólifagiri goríbo de." En hoi oré bóle nak ottún gorí oré, gal ottún bair ói zagói. Hoót no dor dor mikká ne mane manúic guli félai dóttor no bana hoót. Musolmanor jamaat ol, Allah pak forwardigare alomottún Adom alaihissalatu wassalamoré kimoti banaito mone dé tolla. Adom alaihissalatu wassalamoré bóle cúndor gorí oré onor ruh dhúkai dilo, foran dhúkai dilo. Foran zettót maze dhúkai dilo, Adom alaihissalatu wassalame Allattún fusár gorér, "Ó Allah, jonnotot maze añár ham ki?" Zettót maze hoóilo, Allaye hoódde, "Ó Adom, jonnotot maze hábi ar lobi, gúm zaibi, lenc goríbi, gúrafira goríbi." Jonnot hoódde yián en ekkán zaga, ze zagar maze honó dóronor ocánti nai, ze zagar maze honó thencon nai, honó dóronor bába sinta nai. بهشت آنجا که آزاری نباشد، کسی را با کسی کاری نباشد. Jonnot hoódde yián en ekkán zaga bóle, ze zagar maze honó thencon nai, ze zagar maze honó dóronor bába sinta gorá no foribó. Honikkár mikká muhtáj ówa no foré. Allah zettót maze onor jonnotot maze gúrafira goittó hoór, ek din na bóle gúrafira gorí baade nizor zagar maze aiyóre bóle Adome bóle nam muk andár gorí félaiye. Jonnot hoódde yiánor maze honó ocánti no táke dóile Adom alaihissalatu wassalame nam muk kiyólla andár goríye? Allaye fusár gorédde, "Ó Adom, nam muk kiyólla andár goríla, nam muk kiyólla andár goríla?" Adom alaihissalatu wassalame hoódde bóle, "Ó Allah, nam muk andár no goijjóm né? Jonnotot maze háito saile hái fari, jonnotot maze uggwá afel sirile duwá bair ói yián thík asé, jonnotot maze zikká zaito mone sai ikká zai fari, yiáno thík asé. Ó Allah, kintu jonnotot maze gúrafira goríbar cómot maze añár fúañti uggwá fúañijja no faidde, yiánolla nam muk andár goijjí dé." En zettót maze hoóilo, Allah hoódde, "Ó Adom, jonnotot maze házar házar, lokkó lokkó, kuthí kuthí feresta ókkol asé. Ítarar fúañti tui gúrafira gorí no faros né? Abar tottún fúañijja kiyólla lager?" Adom alaihissalatu wassalam hoódde, "Ó Allah, tui añáre banaiyós dé meçi loi, منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى." Ó Allah, tui añáre meçi loi banaili, ó Allah, ferestare banaiyós dé nur diyóre. Allah, tará no hái, tará no fiyé, taráttun fecaf faihánar zorurot nái, añáttun bekkín gorá foré. Ó Allah, tarár zat loi añár zat loiyóre no milidde tolla bóli, ó Allah, añáttun tarár fúañti gúrafira goríle gom no lage. Ó Allah, e hotálla bóli jonnotot maze nam muk andár goijjí dé. En zettót maze hoóilo, Allah pak forwardigare alom, fiyúrar feth hoónani buzé né náki no buzé bái? Allah, lutuli fukor matá hoónani uddá buzé né náki no buzé? Allah hoódde bóle, "Ó Adom, ki tuwar din aññí buzí faijjí, tottún hono tension goríbar dorkar nái. Tor bóte tui gúm zai fela, gúmottún uiththé uiththé tor laggúa fuañijja toiyar gorí rakíyo." Eén hoiyóre bóli Adom alaihissalatu wassalamoré gúmot felai dilo. Gúmottún uçíbar age age gúmor obostár maze Allah bóle bam facottún nisottún ekkán ze beha caittanna asé, caittanna yíanor fañs loiyóre bóle Hawa alaihissalatu wassalamoré banaiyóre dhákottún búa goráiyore ailo. Allah fare né? قادرا قدرت تو داری بر کمال، انت ربی انت حسبی ذوالجلال. قادرا قدرت تو داری هر چه خواهی آن کنی، مرده را بر جان بخشی، زنده را بی‌جان کنی. Adom alaihissalatu wassalam aijjó gúmot maide, cázaiyóre, kúcbu muá muá goríyore, Hawa alaihissalatu wassalamoré dhákottún búa goráiyore ailo. Manúic atikká gúmottún tan bar dóile, gáta musoriyóre enggori uçé de somot maide Adom alaihissalatu wassalam bóle gá musoriyóre uiththé saádde somot maide dhákottún bóle cúndor rumoni Haware sóge deilo. Dekíbar cáte cáte Adom alaihissalatu wassalame enggori dóitto saádde somot maide Allah hoódde bóle, "Ó Adom, dóri no faribi, dóri no faribi." Yalla, Adom alaihissalatu wassalam hoódde, "Ó Allah, mara banai diyós, mara bebohár goijjúm de na, abar mana kiyólla goródde?" Eén zettót hoilo, Allah hoódde, "Bebohár goríbar age Hawar lottóttun mohór diya foribó." Ki diya foribó? Mohór diya foribó. Eén zettót maide hoilo, Allah pak forwardigare alomoré Adom alaihissalatu wassalam hoódde, "Ó Allah, ére aññí mohór hoçé faitam, abar mohór ki ditam?" Allah hoódde, "Ó Adom, tension no goijjó, tolla bóliyoré mohór donnan beci asan gorí dilam." Ahéri zomanar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore ek rowayot onuzayi 17 bar, arek rowayot or maze asé 21 bar. Endilla ahéri zomanar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore durud corif bejjot dóile tolla bóli mohór adai ói zaibo. Yar baade Adom alaihissalatu wassalame durud corif bejiyóre Hawa alaihissalatu wassalamoré halal goríyore jonnotor maide fuañijja fai baade Allah fusár gorédde, "Ó Adom, yá óiye né?" Eén zettót hoilo, "Ó Allah, óiye." Eén hoiyé de, "Tuáñra dunizon jonnotor maide gúrafira goríba ar furti goríba." Eén zettót maide hoilo, Adom alaihissalatu wassalam ar Hawa alaihissalatu wassalam, tará dunizon bóli jonnotor maze zikká zaito mone sar ikká zar, ziyán háito mone sar iyán hár. Eén eén goitté goitté bóle Allah ek din na hoódde, "ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين." Ó Adom, ó Hawa, لا تقربا هذه الشجرة. Ei gundum gula gas zibá dehái dir, ibár hásé uddá no zaiba, hásé uddá no zaiba. Zodi giyó de óile, yáni gundum gula zodi háiyo de óile, Allah formadde, "فتكونا من الظالمين." Tuáñra dunizon zulum goróinnálor bútottún ói zaiba. Tar mani aññí no goittó hoiyí de yíannan goijjó de tolla tuáñralla cáza zaibo. Zulum mani mari félai zulum no óiba. Córiyotor maide, kitabor maide leká asé, Arobi kitabor maide leká asé, zulum mani وضع الشيء في غير محله, ziyán ziyót raká foré, yíantu no rakíle yíanor nam zulum. Kuran Corif áñzir táibo né meçit táibo? Áñzir táibo. Áñzir Kuran Coriforé zodi meçit erile yían zulum. Yían kiyá bái? Zulum. Moloi sáb asé, amir sáb asé. Amir sáb siyarot boibo né naki moloi sáb boibo? Amir sáb zodi siyarot boi, moloi sáboré nise boá goráddóri zulum. Tar mani ziyántun ziyán gorá foré, yían no goríle tar nam ki? Zulum. Adom alaihissalatu wassalam ar Hawa alaihissalatu wassalam tará duni zonore hoódde gundum gula gasór hásé no zaiba. Zodi giyó de óile, no zaito hoiyí de yiánor zagat giyó de tolla tuáñrare zalem hua zaibo. No goitto hoiyí de yián goijjó de tolla, etolla zalem ói zaiba, e gundum gula gasór hásé no zaiba. En zettót maide hoilú, tará duni zon jonnotót maide gura fira gorér. Cóitanna bóle kene kene, uggúa kitab Kososul Ambiya hoiyóre uggúa kitab asé. Ibár maide lekédde jonnotót maide bóle kessú caf ókkol asé. Caf ókkol loiyóre cóitane bóle kontrek goríyore, cafór zilot goríyore bóle geit bai gorí no fari. Onor jonnotót maide goríyore Adom adde Haware duka diya cúru gorílo. Kiyá? Ó Adomore sóida goitto hoilú, sóida no goré de tolla. Allah pak forwardegar alome, Allah dairek hoódde, "فإنك رجيم." Tore rod gorá giyé, añár dorbarottún tore rod gorá giyé. En hoiyóre cóitanore duniyair maide lamai diye de tolla, cóitanna bóle bútore goliyóre Adom adde Haware cúndor goríyóre bóle duka diya cúru gorílo jonnotottún bair goríbolla. Cóitane bóle zaiyóre hoódde, "Ó Adom, ó Hawa, jonnot hoódde yiánot gom lage né náki háraf lager?" En hoiyé adde tará duni zone hoódde, "Beci gom lager, beci gom lager. Ziyán háito mone sar yián loi farir, ziyán loito mone sar yián fai zair. Hono doronor ocánti nai, jonnot hoódde yián beci cántir zaga." En hoiyé adde cóitane hoódde, "Tar mani te tuáñra jonnotót maide sob somoi táito só né ki?" Tará duni zone hoódde, "Añára sob somoi jonnotót táito sair, hono mikká no zaiyum." Ei sep betele cóitane hoódde, "Tuáñrare hono zagat maide hono no zaito hoiyé né?" En hoiyé adde tará duni zone hoódde, "Añára duni zonore e gundum gula gas ibár hásé uddá no zaito hoiyé." Ar hoiyé de. Cóitanore zettót maide hoilú, cóitane to Allar loiyóre célenj gorílo de. Allah pak forwardegar alom loi célenj goijjé de, zibbat doijjé de. Allare hoódde, "Ó Allah, tui to añáre tor dorbarottún rod gorí dili, tui to añáre tor dorbarottún durai dili. Kintu tor loiyóre célenj gorír de, añí tor bonda ókkol, لأغوينهم أجمعين. Somosto bonda ókkol beggúnore hálak gorí diyum. إلا عبادك منهم المخلصين. Tor mukhlas bonda ókkol zetará asé, azan dile górot táinno fare, zetará nekkar bonda asé, ítara bade, ar bad baki beggúnore jahannamot nibálla cesta goríyum." En hoiyé de cóitanna bóle zaiyóre hoódde bóle, "Tuáñrattún zodi jonnotót maide sob somoi táito mone sar de óile, añí hoóidde yián fúniba, Allah tuáñrare gundum gula gasór hásé kiyólla no zaito hoiyé de hoi faro né? Gundum gula zodi háiyo de óile sob somoi jonnotót tái zai fariba. Allattún tuáñrare jonnotóttun duniyair maide fátaito mone hoór de tolla. Ó gundum gula ibá no háito hoiyé de, háiyo de óile jonnotót maide sob somoi tái zaiba goi de tolla." En zettót maide hoilú, Adome hoódde bóle, "Tor hotá no mani, no háiyum." Hawa alaiha salatu wassalam hoódde bóle, "Íntu atikka zagói foribó. Gundum gula háile sob somoi tái fariyum bóle." En hoiyóre Hawa alaiha salatu wassalamor hotá dóriyóre Adom loi Hawa loi duni zone bóle gundum gula háibar sáte sáte Allah pak forwardegar alomor hókumor maiddome Hawa adde Adom bóle jonnotor maide lenda ói giyé goi. Gar hór bekkín zettót maide fori giló, Allah pak forwardegar alome etukkúnor maide tará duni zonor matát maide aní dilo de. Lenda zettót maide ói giyé goi, duni zone bole Adom alaihis salatu wassalame tin gas hoiyóre uggwá gas, ei gasottún bole tinnwá fata loiyóre dhaki rakílo. Hawa alaihas salatu wassalame fañswá fata loiyóre, tin gasór fata loiyóre nizor sotor dhakílo. Duniyair maide mufassirin ekram ókkole formadde, tin gas mani dhuñr gas, jonnotor maide dhuñr gasóre tin gas buli hoó za. Jonnotor dhuñr gasi beci boro boro óibo, gulai yó beci moza moza óibo, endilla fatar gorí dhakílo. Etolla morid óile maiyafuaindolla fañs sán hór, morotfuaindolla tin nán hór diya za. Ezzon Háwa, Adom Háwa finde tinnwá, Háwa eka fañswá. Tará duni zonoré añí ki hoitó saidde, onorare hotá gurai aní, ódot aníddi. Adom alaihissalatu wassalam, Háwa alaihassalatu wassalam, tará duni zon bole tun ommaide onor fata finda onor bade Allah hoódde, "Ó Adom, gundum gula hái felaiyos, etolla buli ar jonnotot táin no faribi, tor jonnotottún duniyai maide lama goi foribo." Allah pak porwardegar alome etukkún ommaide tará duni zonore hoódde, "قلنا اهبطوا منها جميعا." Ó Adom, ó Háwa, tuáñra duni zon jonnotottún lami zogói. اهبطوا jomar siga bebohár gorílo, Arobi biyakoron onuzayi musolmanor jamaat ól, dui zonore hoódde óile اهبطا hon accíl. اهبطوا jama kiyólla bebohár gorílou? Adom adde Háwattún bóli kiyamot foijjonto zedún foincáin ókkol óibar asé, un biyakkúnor mikká icára gorí, tofsiror kitabor maidé mufassirine keramore formadde, tuáñra biyakkún lami zogói, Allah formaiyé dé bóle. Biyakkún lami zogói. Adom adde Háwattún zedún fuain óibo, un uddé icára goijjé dé. Adom alaihissalatu wassalam ar Háwa alaihissalatu wassalamottún fuain hozon óil, honíkka hoi faribá ná? Hozon óil? Aijja óite ma fúni rakíban, 80 zon. Hozon? Namate hozon? 40 zur. Ebbar duwa duwa óito, uggwá maiyafua, uggwá morotfua, uggwá maiyafua, uggwá morotfua, eilla eilla hozur óiye? 40 zurot hozon? 80 zon. Allah pak Porwardegar alome Adom alaihissalatu wassalam ar Háwa alaihissalatu wassalamoré zettót maidé bóle jonnotottún lami zaibo óilla bóli hoór, tará duni zon cántir zagattún ocántir zagat maidé aiba, aiyagói foraddé bóle tará duni zone nam mukore andár gorí felailó. Duniya cántir zaga ná ocántir zaga? Ocántir zaga. Gal maridde ná, hádis asé, Allar nobiye formar, "الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر". Duniya hoódde yián bóle mumen ókkolor lai koit hána, koit hána mani ziyol hána. Ziyol hána hoódde yiánor maidé mone hoóde en hono ham gorí fare né? Namate fare né? Ziyol hánat maidé honókiyattún zodi mone hoó de óile mocóri thakibar lai, mocáye beci hoñrar buli hoó, honókiya mocóri thaki faribo né? Ziyol hánat maidé horam fuke hoñrar buli hoó, horam fukor ocúd bebohar gori faribo né? Etolla buli Allaye, Allar nobiye formadde, duniya hoó de yián ziyol hánar moto. Duniya hoó de yiánor maidé cánti tuáito sailé no faiba, cánti tuáito sailé no faiba. Ene cúndor gori aram goró de cómot maidé Allahu Akbar hoi azan dile moto tuáñttún nomaz foitto za foribo. Mone hoó de cúndor cúndor maiyafuain ókkolor mikká saibálla sai no fariba. Tar mani duniya hoó de yiánor maidé cánti no faiba, ocántit táa foribo. Endilla jonnot hoó de yián cántir zaga. Yiánottún onor ocántir zagat aá forot de óile Adom adde Háwar muk ki for óiba fán lager náki ocánti óiba fán lager, ó báiyain? Zettót maidé beci ocánti óilo, Allah pak Porwardegar alome cánti diyóre hoó de, "فإما يأتينكم مني هدى". Ó Adom, ó Háwa, tuáñra zettót maidé duniyait maidé zaiba goi, tuáñrar hañsé añár fokkóttun zettót maidé ekkán ekkán hedayotnama aibo, hedayotor siñçí aibo. Hedayotor siñçí zodi tuáñrar hañsé aiyé de óile, "فمن تبع هداي", tuáñrar bútottún zibáye hedayotor siñçí yiánor etteba goribo, tar mani hedayotor siñçí mozin solibo. Allar formadde, ó Adom, ó Háwa, thenshon no goriba. "فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون". Taralla buli duniya ar akérator maidé hono dhor nai, hono thenshon nai. Hedayotor siñçí. Allah pak Porwardegar alom ek ek nobir cómot maidé Alla ekkán ekkán hedayotor siñçí fathaiye. Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor zomanat maidé hedayotor siñçí fathaiye de Tourat. Hozorote Daud alaihissalatu wassalamor zomanat hedayotor siñçí fathaiye de onor Zobur. Isa alaihissalatu wassalamor zomanat maidé hedayotor siñçí fathaiye de Injil. Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor zomanat maidé hedayotor siñçí fathaiye de añára zibare Kuran Corif buli hoi, e Kuran ibá óilde hedayotor siñçí. Alla formadde, ó Adom, ó Háwa, tuáñra óite, tuáñrar foincáin óite kiyamot foijjonto zetodin duniyai baki táibo, añár fokkottún ze hedayotor siñçí aibo, hedayotor siñçí mozin zodi amol goijjé de óile, Alla pak Porwardegar alom formadde, "فلا خوف عليهم", tarár uore hono dhor nai, "ولا هم يحزنون", tarálla buli hono thenshon nai, duniyait cánti faibo, akérator maidé yó cánti faibo. Musolmanor jomaat ókkol, e hísafe añárar hañsé hedayotor siñçí ki hon sai? Namate Kuran Corif. Kuran Corif mozin zodi honoki amol goró de óile, Alla pak Porwardegar alom duniyait maidé yó cánti raibo, akherator maze yó Jannatul Firdaus dan gori dibo. E hísafe musolmanor jomaat ókkol, Alla hedayotor siñçí fathaiye de, er bútottún añí uggwá ayat foijjí de, fura hedayotor siñçí hono onorare hoi no faijjum. Er bútottún uggwá ayat foijjí de hedayotor siñçír bútottún ibá mozin zodi amol gori faijjí de óile, Alla pak Porwardegar alom duniyait maze musibotottún uddar gori dibo, ar akherator maze yó Alla añí ar de onore Jannatul Firdaus dan gori dibo. Ayat ibá hunno, Alla pak Porwardegar alom formadde, "Ya ayyuhalladina amanu ittaqullah." Ó Adomor fuain ókkol, hedayotor siñçí fathaiye de Kuran, er bútottún uggwá ayat maze Alla formadde, "Ó iman ainné de manúc ókkol, ittaqullah, tuáñra Allare doro." Hare doro bolo báiyain? Allare doro. "Hakka tukatihi", zeén gori dora fore eén gori doraiba, zeén gori dora fore eén gori doraiba. Ehón uggwá onorattún mone mone sual, hode huzur, Allare doraito hoór, keén gori doraile Allare hámaha doraiyé buli hoó zaibo? Allare zeddur dora fore eddur hók mozin doraito hoódde, hoddúr doraile Allare hók mozin doraiyé buli hoó zaibo? Eén hoiyóre zodi hono kiyá sual gorer de óile tare juab diba. Alla arek ayat maze formadde, musolmanor jomaat ókkol, "Fattaqullaha mastata'tum", tuáñrar cókti zeddur asé eddur doraiba. Alla bóle bad baki gán tuáñlla bóli fura gori dibo. Tuáñr cókti mozin tuñí doraiba, baki gán hone fura goribo? Alla fura gori dibo. Musolmanor jomaat ókkol, Alla hoódde ibá cúdu matro Kutubalong asé de, oinno mikká nai, endilla naki zeçe zai eçe Allar elóm asé naki nai? Alla pak Porwardegar alome formadde, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuáñra zeçe zaiba zo, "Tum jahan kahin ho", tuáñra zeçe táiba to, zeçe zaiba zo, Alla hoódde ibá fúañti asé naki nai? Musolmanor jomaat ókkol, Alla formadde, "Fattaqullaha mastata'tum", tuáñrar cókti zeddur asé, eddur tuáñra doraibálla cesta goriba. Bad baki gán añí Alla pawar bebohar gori tuáñr dhikká Allare doroinna bondare musibotottún uddar gori diyum. Musolmanor jomaat ókkol, mesal dile buzi fariban. Ó Pakistanor maze bóle ekkán gótna muhaddisin ekram ókkole boyan gorer de. Pakistanor maze bóle uggwá talibe elóm beci cúndor, beci thol fikar, fonná forer de cómot maze nam manailde accíl de Yusuf. Yusuf hoiyóre talibe elóm Allar dor dilor maze hondilla accíl sóna. Nizor cókti mozin Allaré dhorai giyé de tolla bóliyoré, Allah pak Porwardegar alome bad baki coktir maze, kefasitir maze, pawaror maze, nai de iyanor maze Allah help goijjé né naki no goré sóna, Allah modot goijjé né naki no goré sóna. Yusuf hoiyóre talibe elom ziba asé, íba bóle onor madrasar maze fonná fori, madrasar maze fonná foredde asé, onor nozomator maze fonná foredde fua uwa saileyó cúndor, beci thol fikar, gagottore beci cúndor uggwá fua. Fua uwar góror maze bóle beci gorib, fua uwa fonná forede, madrasar fokkottún ekkán bóle zagir diya giyé. Zagir dito né naki no dito? Añárar Arkanor maze zagir táke né naki no táke? Añí daktor Córifor maze zagir accílam, Mola Háfezor maze zagir accílam. Héndilla zagir diyé bóle haré? Yusuforé. Allaré dhoraito hoddúr, tuáñr cokti zeddúr asé eddúr dhoraiba, bad baki gán hone fura gorí dibo? Allah fura gorí dibo. Musolmanor jamaat ol, Yusuf hoiyóre talibe elom ziba asé bóle, íba uwa bóle fonná foredde cómot maze, onor zagirot maze, hána háito aiyé de cómot maze, uggwá bóle dhoóñr maincór zér fua, onor fua íbar mikká saiyóre bóle mamnun ói giyé goi, fol ói giyé goi. Maiyafua íba bóle zagirot maze hána háito zade cómot maze bar bar sai táke, folo gorí táke. Arek din na bóle Yusuf hoiyóre talibe elom ziba asé uwa, íbar muúntun zaiyóre hoódde bóle, "Ó talibe elom, toré añáttun beci fosóndo lage, toré ekká añí biya goríbolla bóliyoré sair. Añáre biya goríbi né? Añí toré biyar frostab dilam, tui kobul goríbi né hoó sai." Eén zettót maze hoóilo, Yusuf hoiyóre talibe elom íbaye hoódde bóle, "Añár górot maze undur forer, naddara bánger. "Tuáñr góror mikká sailé matar thufi theikká fori zagói de, endilla usol gór. Endilla tuáñgor maincór fuaré añí biya gorí no faijjum. Añár górot maze undur forer, naddara bánger." Undur forer, naddara bánger buzó né? Musolmanor jamaat ól, undur forer, naddara bánger, iyanor mani óilde górot maze, dhulot maze age ónor sóil furaiya accíl, dhan furaiya accíl. Undure zaiyóre zam marito. Undure zam marile sóilor maze foredde óile duk faibo né naki no duk faibo, hoó sai? Duk faibo né? Duk faibo naki? Sóilor tuli duk fai naki? Sóilor maze foille no duk fai. Arek din bóle taror maze sóil furai giyói, dhan furai giyói, dhulo háilla ói giyé goi, háijja yó háilla ói giyé goi. Undure agor moto dode sóil asé fán mone goríyoré, zettót maze uottún tai zam marilo, tolat maze sóil no táke de óile unduror muk ki táibo naki naddarat báñc aibo, hoó sai? Táibo né? Naki naddara báñc aibo? E undur forer, naddara bánger mani sóilor dhul nái, dhulor maze sóil nái hoódde. Dhulot ki nái de? Sóil nái de. Talibe elom Yusufe hoódde bóle, "Añáttun undur forer, naddara bánger. Tuáñr dhikká tuáñgor maiyafuar zér fua, tuáñgor maiyafua biya gorí faittam no." Eén hoiyóre bóle maiyafuaye hoódde, "Toré koucol goríyoré, aidhiya guraiyóre bira foribó, noóile tui no biribi." Eén hoiyóre bóle uggwá juan mikká horim balok óiye de endilla uggwá maiyafuaré ukil banailo. Ukil banaiyóre bóle maiyafua íbaré hoódde bóle, "Talibe elom Yusuf zettót maze rastattún aibo, ettót kúnot maze tuñí zaiyóre hoiba de, folana bildingor maze, flat barir maze, folana nombor rumor maze zaiyóre uggwá maiyafua prosob bedona loiyóre, fua ói no fariyóre beci hoctho far." Añí endilla fai de, Suraye Fatiha ziba asé, íba bóle Suratu Cifa, íbar maiddome ze honókkán musibot bóle hól gora zai, ei hísafe ó talibe elom, folana nombor rumor maze uggwá maiyafua beci hoctho far de tolla bóli, tuáñra to fonná foredde, Allar bonda ókkolor hédmot goríbolla, din Islamor hédmot goríbolla, uggwá maiyafua hoctho far de. Allar nobiye hádisor maze formadde, "الخلق عيال الله." Somosto moklukat óilde bóle Allar foribaror moto, Allar gucthir moto. Allar gucthi no hoi abar, Allar gucthi óile fuain táka nái, ebo cirik ói zaibo. Somosto insán bóle, moklukat ól bóle Allar foribaror moto, Allar gucthir moto. فأحب الخلق من أحسن إلى عياله. Ede bútottún, Allar mohlukat ólor bútottún ói mohluk bóle beci Allar fosondida. Ói mohlukóre Allah beci fosóndo goré, ze mohlukóye bóle ar uggwá mohlukor mikká ehsanir hát barai. Musolmanor jomaat ól, añárar mastor Toha sáheb aijja hánar dawot dilo de, edún alem ókkolore hána hábailo de, zaibar cómot maze gorib manúc bóli hoi, alem ókkol hána háito aiccí, tarattún gari bára no táibo bóli hoi, fuáñti fuáñti ónor gari bára diye hoódde, añí fúni bade beci kúci óilam, beci kúci óilam, kiyólla hoi faró ne? Ei kempor maze bout alem ókkol 50 tiañ zoma gorí zefon loi no faredde beci alem asé. Etolla Allar nobiye formadde, فأحب الخلق من أحسن إلى عياله. Mohlukat ólor bútottún ói mohluk bóle Allar nozdik beci fosondida, beci fosondida, zibaye bóle ar uggwá mohlukore ehsani goré. En hoiyóre bóle uggwá maiyafuare ukil banailo. Yusufore zaiyóre hoódde bóle, fólana flat barir maze, bildingor maze, eto nombor rumor maze uggwá maiyafuattún bacca ói no faredde. Ónore ekká gorí zaito hoiyé de, óne zodi zaiyóre kessú foriyóre fúdodde óile, Suraye Fateha foriyóre zodi fúdodde óile, maiyafua zodi ónor bacca óiyóre cánti fadde óile, Allah pak forwardigare alom, tuñí Yusufore kiyamotor maçor maze beci bála bodola dibo. En zettót maze hoilo, talibe elom ziba siba to Allar mohlukat ókkolor hédmot goríbolla, mohlukat ókkolore dinor dawot dibolla, zeddúr fare eddúr ehsani goríbolla fonná foredde. Yusuf bóle sintat fori giyé goi, ehón to añí zaiyóre zodi kessú ónor Kuranottún foriyóre fúdidde óile, maiyafua zodi cánti fadde óile, kiyamotor maçor maze Allar hañsé bodola faiyum. En hoiyóre bóle ukil banaiyé de maiyafua ibár fuáñti rum ziba dahái diyé, ibár maze dhuki giyé goi. Zaiyóre bóle zettót maze dhukilo, ó maiyafua zibaye biya goitto sailo, ibaye bóle toratori bútottún dorzagan lok gorí felailo, tala mari felailo. Tala zettót maze marilo, bair ói no farer, ukil maiyafuare neelai dilo. Ehón rumor maze bacca maiyafua iba loiyóre, tuáñgor maincór maiyafua iba loi, Yusuf loiyóre rumor maze asé. Rumor maze bóle cúndor goríyóre maiyafuaye hoódde, tui none añáre biya no goríbi hoiyódde, aijja neelibálla bóle honó mouka nái, tottún rum ibár maze añár loiyóre aijja monor cahida furon gorá foribó, yáni zena gorá foribó, ar noóile tui neeli no faribi. En hoiyóre bóle tala zettót maze mari felailo. Yusuf hoódde iba fonná foredde, hare razi goríbolla hon sai, Allare razi goríbolla fonná foredde. Allare zettót maze razi goríbolla fonná forer, Yusufor dilor maze Allar dhor asé né hosái? Allah formadde, ó banda ókkol, iman ainno de manúc ókkol, tuáñr cókti mozin tuñí dhoraiba, tuáñr cókti mozin tuñí añáre dhoraiba, bad bakigan añí fura gorí diyum. En hoiyé de tolla bóle Yusuf bóle sintar maze fori giyé goi. Yusufe bóle etukkúnor maze sinta goredde, ehón to zenattún basibálla honó mouka no fair. En hoiyóre sinta goredde cómot maze Yusufe hoódde bóle, ehón añí zenattún basito saidde óile, añáttun ekkán ham gorá foribó. En hoiyóre bóle zena goitto saidde maiyafua ibare hoódde, añáttun faihána gorani aiccé, fecaf gorani aiccé, añáttun ekká baáre za foribó, añáttun ekká cánti ówa foribó. En zettót maze hoilo, maiyafuaye hoódde, flat barir maze baáre zaibolla, faihána goríbolla, fecaf goríbolla bóli baire neela no fore. Flat bari hoódde inor maze bútore bathroom táke, toilet táke, bathroom táke. En hoiyóre bóle bair mikká neelto no de, bútore ze letrin asé, bathroom asé de, toiletor maze bóle dorza kúli diyóre bútore dhukai dilo. Bútore dhukké de asé, indi honó neeli faribó na? No mate, kiyá indi fot nai, bútore bathroom, ere letrin goijjé de ni. Éçe góliyóre bóli sinta gorédde, ehón keén goittám? Yusufottún, zenattún basitó mone hoódde musolmanor jomaatól. Yusufor demakor maze bóli Allah pak forwardegar alom, Yusufe Allaré dhoraibolla zeddúr pawar asé, eddúr bebohár goijjé dé tolla. Allah bóli demakor maze aní dedde. Ó Yusuf, leftinor maze dhukkódde, leftinor komot asé dé uwá. Ó ziyánor maze boiyóre baáre zai, yíanor maze át gólai diyóre, faihána kessú loiyóre gaar maze dhóli diyé dóile, onor Yusuf hoódde íba maiyafua íbar muúntun zadde óile, Allah pak forwardegar alom Yusuforé basaibólla demakor maze ekkán añçí aní dilo. Yusufe bóli éçe góliyóre hát gólai diyóre musolmanor jomaatól faihána kessú loiyóre gaar maze dhóli, zettót maze dorza kúliyóre rumor maze dhukílo. Rumor maze dhukíbar sáte sáte rum íbar maze bac uçíbo né náki húcbu uçíbo, hon sai. Zettót maze bac uçér bóli, etukkúnor maze musolmanor jomaatól maiyafua íbaye hoódde, tor gaattún bac kiyólla uçér hoiyóre saádde, gaar hoór suore bóli faihána dhóli félaiyi. Etukkúnot maiyafua íbaye hoódde bóle, tor dhíkka, tor dhíkka gorib maincór fua, tor dhíkka hosara fua, biya zodi gorá foredde óile, aññí nize nize foran di félaiyum, ferot fua íba biya nogoríyum. Eén hoiyóre bóli maiyafua íbaye dorza kúli diyé, ferot fua tor loiyóre hone zená gorédde bóli hoiyóre dorza kúli di félailo. Allah pak forwardegar alomor bonda Yusufe dhoraibolla bóli nizor pawar, nizor cókti, nizor kefasiti zeddúr asé eddúr bebohár gorónor haróne Allah pak forwardegar alome zenattún basaiyé né náki no basaibói ain. Eén hoiyóre bóli Yusuf zettót maze rumottún bair ói gílo. Rumottún bair ónor baade zettót maze bóli madrasar maze zar, onor Bangladecór maze yó 10 ta baze kelas cúru goré dé. Hána háiyóre zettót maze bóli madrasar maze zar musolmanor jomaatól, madrasat zai saádde bóli fuaincán bóli bekkún kelasór maze boi giyé goi. Fotór maze zeddúr faijjé eddúr dúiyore, madrasar maze zaiyore, onora zeén boiccé endilla fuain boiccé adde fisóttu aiyér dóile, fua íba ki muúntu ai faribó náki fisóttun bówa foribó hoó sai? Fisóttu boiccé dé no? Yusuf bóli kelas rumor maze dhukíbar sáte sáte Allah pak forwardegar alomor faisala, musolmanor jomaatól, kelas rumor maze bóle onor cúndor uggúa barík ator bebohár goijjé fán, fura kelasor rum íba bóle Allar hókum húcbu ói giyé goi. Húcbu zettót maze ói giyé goi, uzure hoódde bóle, tuáñrar bútottún hone eto barík ator bebohár goijjó dé, añáre ekká gorí dahó na, ator ekká gorí bebohár goríbolla. Eén hoiyé adde honikká no dahái. Asolor maze to ator diyé dé noó. Uzure bóle ek dhákottún ek dhákottún fuñi fuñiyóre zai zai saádde bóle, saádde bóle Yusufottún nizor gaattún húcbu uçédde. Etukkúnor maze honó honó somor maze onora hoi faron, gaattún beci bac uçédde óile, masjidor maze dhákottún tíyadde óile, manúic ókkole hoó dé, tottún beci húcbu uçér, arekká ikká za, hoó né náki nohó? Asole ki húcbu uçér hoiyé dé náki bac uçér hoiyé dé? Bac uçér hoiyé dé. Uzure bóli itare tácaraiyóre bac uçér bóli hoiyé bóli tháriyoré Yusufe hoódde, ó uzur, hán musara háilam, hán musara háilam. Asolor maze zeddúr fari eddúr dúi félai baade yó bac uçédde keén goittám, eén zettót maze hoiló. Gótnagán buzáiya adde bóle, uzure buzí faijjé dé, Allar dhoror haróne zenattún basi aiccé dé tolla bóli, Allah pak forwardegar alom gaar maze faihána boijjé dé, faihánar gondo íinoré Allah bóle eddúror maze atoror húcbu banai dilo. Kiyólla? Allare zeddúr dhora foré eddúr dhoraiye dé tolla. Musolmanor jomaatól, ze honókiyattún zodi dilor maze Allar dhor asé dé óile, honókiya zodi Allare dhoraiye dé óile, Allah nomaz foitto hoiyé, nomaz foribó. Allar dhor asé de óile ruza rakíto hoiye ruza rakíbo. Allar dhor asé de óile zena no goitto hoiye zena no goribo. Allar dhor asé de óile musolmanor jamaat ot suri no goitto hoiye suri no goribo. Etollá muhaddisine keramule formadde, "Ra'sul hikmati makhafatullah." Tuñí zodi Allar dhor nizor bútore aní faijjó de óile, somosto jinis tuáñttun goronnan asan ói zaiboi. Ehótolla bóli Allah pak forwardegare alome formadde, duniyait táka obostár maze tuáñrare zettót maze duniyait fatailam, tuáñrar hañsé hedayotor siñçi aibo de, íba mozin amol goriba, hedayotor siñçi Kuran mozin tuáñttun amol goronnan hoñtte asan óibo hoi faróne? Ze somot maze nizor dilor bútor tuñí zodi Allar dhor dhukai faijjó de óile, tuñí murat zaileyó, ze hono zagat zaiba, tuáñttun guná goribar mouka no táibo, guná gori no fariba. Ehótolla Kuran mozin amol goribolla, hedayotor siñçi mozin amol goribolla beci asan óibo de, añí adde onottun hoñtte hoi faróne, zeñtte nizor dilor bútor Allar dhor táibo. Ehótolla bóli Allar dhor nizor dilor bútor rakí faribán ni, inshaAllah? Allah pak forwardegare alomor nobiye formadde, "Ittaqil maharim takun a'budan nas." Ó iman ainno de manúc ókkol, ala sabilil bodoliyot, ekzon ekzon, fottek zonolla hoódde, tuñí zodi Allah ziín haram goijjé, ziín haram gori diye, iínottun zodi basi tái faijjó de óile, Allar dhorgan dilot rakíyore, haram jinis ziín asé, iínottun basi tái faijjó de óile, Allar nobiye formadde, "Takun a'budan nas." Duniyair maze tuáñttun bade boro buzurgo ar ekzon no táibo. Dhoóñr buzurgo boni faribá, har dhor táka foribó? Allar dhor táka foribó. Etollá mahára ókkol, zetará beforda sole, Allar dhor nái. Zetará rasta boiçá, morotfuain de, maiyafuaindor mikká hát di sai, Allar dhor nái. Nomás no forer, Allar dhor nái. Ruza no raker, Allar dhor nái. Onor ki hoó de suri gorer, Allar dhor nái. Allar dhor zodi hono kiyattun táke de óile, fura Kuran mozin amol goronnan sohos ói zai, hádis mozin amol goronnan sohos ói zai. Ebar Kuran ar hádis mozin zodi amol goijjó de óile, Allah formadde, "Fala khaufun alaihim wala hum yahzanun." Ítalla bóli duniyair maze yó dhor nái, ahératot dhor nái. Onor duniyait ó tension nái, ahératot ó tension nái. Subhanallah, hon na bái. Ei hísafe añára onorattun, añárar baf, añárar maa, Hozrot Adom alaihis salatu wassalam ar Hawa alaihas salatu wassalamore ze jonnotottun, cántir zagattun nerai diye, yíanor maze zodi abar zaito mone hoó de óile, Kuran mozin amol gora foribó, hedayotor siñçi mozin amol goró de óile Allah formadde, "Faman tabi'a hudaya", añár hedayotor siñçi ziyán zaibo, yían mozin amol goró de óile, yáni Kuran mozin amol goró de óile, "fala khaufun alaihim wala hum yahzanun." Íballa bóli duniya ar ahérator maze dhor nái, ar duniya ar ahérator maze tension nái. Subhanallah, hon na bái. Eçe Allah no hoó, "Fala khaufun alaihim wala hum yahzanun." Fid dunya yó no hoó, wa fil akhirah yó no hoó. Arobir maze ekkán kaida asé, arobi byakoron onuzayi, "Al mutlaqu yajri ala itlaqihi." Mutlok hoó de íba nizor itlakor uore jari ói. Yíanottun zaitto Allar duniyair nam ó no dóre, ahérator nam ó no dóre. Duniyar murad luwa zaibo tóile, duniyair maze yó manúc íbattun tension gora no foribó, dhora no foribó hono kiyáre. Ahérator maze yó tension gora no foribó, dhora no foribó. Duniyait onor cúndor goriyore Allar hókum nobir torika onuzayi soli zai faijjó de óile, ahérator maze Allah pak forwardegare alome añí adde onore en ekkán zaga dan goribó, ze zagar maze mout nái, ze zagar maze ocánti nái, ze zagar maze biyaram nái, ze zagar maze onor ki hoó de, nomás fora no foribó, ze zagar maze onor gúm zaito mone óile gúm zai faribán, ze zagar maze Allar loi dahá goitto mone saile dahái gori faribán. Subhanallah, hon na bái. Ei hísafe endilla ekkán cántir zaga, yíanor maze zaito mone hoile keén gora foribó? Kuran mozin amol gora foribó. Kuran mozin amol goriballa sohos óibolla uggwá tablet, íbar nam ki nam? Allar dhor. Kiyór dhor? Allar dhor. Añí tore hotá yían hoito saiyí de. Añárar baf, añárar maa age hoçé accíl? Goror gunno, Adom alaihis salam ar Hawa alaihas salam hoçé accíl? Jonnotot. Cántir zaga na ocántir zaga? Cántir zaga. Ínte aibár sómot nam mukarar goijjé de Allah ki hoiyé? Duniyair zo. Tuáñrar hañsé hedayotor siñçí ailé, ín mozin amol goríba. Amol goijjó de óile, tuáñralla bóliyoré jonnot yián abaró raikí, gúri gari óto jonnot yiánor maze. Ocánti sára, dhor sára, aiyóre abar cánti bábe zibon háçai faribá. Subhánallah, hoór na bái. Ei hísafe aijjattún óite ze honókkán ham goitté Allar dhor dilor maze rakíyoré, ze honókkán ham goitté Allar hóuf, Allar hóciyot dilor maze rakíyoré, ó añárar baf, añárar ma, ze cánti zagattún neri aiyói, yiánor maze zaibolla bóliyoré, hon hon bái toiyar asó, incállah. Allah añára beggúnoré kobul gorí louk. Amin hon. Ei hísafe ar duniyair maze onottún Kuran mozin solonnan asán óibo, hádis mozin solonnan asán óibo, Allar dhor táke de óile, Allar dhor yián aibó hoóñtte hoi faron né, alem ulamar fúañti zibon háçaiban. Har fúañti? Alem ulamar fúañti. Zeén aññí onottú example hísafe hoói, one alem ulamar fúañti asón, alemottún dari asé, alemottún thufi asé, alemottún gaar maze jubba asé, tuñí zodi íbar fúañti táko de óile, tuáñttún one one uggúa corom goríbo, aññí to fúañti así, íbattún dari asé, añáttún dari nái, íbattún thufi asé, añáttún thufi nái, íbar gaar maze hát lamba bazu, añár gaar maze hát baiththá bazu, otometik uggúa tuáñttú corom aibó, corom aiyóre, dari rakíbolla mouka óibo, onor jubba gaat dite mouka óibo, thufi matát dite mouka óibo, sul cóman gorí hárannan mouka óibo. Ei hísafe onor añár hotár húlasa óilde, jonnotottún nelai diyé, jonnotot abar zai faijjum. Jonnotot abar zaibolla bóliyoré ki mozin amol gorá foribó? No, ya, no, ya. Jonnotot abar zaibolla bóliyoré ki táka foribó? Kuran mozin amol gorá foribó. Kuran mozin amol goríbolla bóliyoré asán óibo de ki óile? Allar dhor tákile. Allar dhor yián aibó hoi keén goríle? Alem ókkolor fúañti tákile. Kiyór fúañti tákile? Alem ókkolor fúañti. Sóiyi alem zetará asé eri, 300 thiañ diyóre tin talak ke masala ekkore hól gorí diféle dibar fúañti noó. Namate, eçé kemfor maze goródde bóle ya, tin talak baina ful difélaiyé, difélai baade thiañ 300 diyé mottor bóle buzu óigiyé bóle abar. Éilla hodún goródde asé eçé, fetto mole hodún asé. Etólla iínor fúañti no, hókkani alem ulama zetará asé, tarár fúañti zibon háçadde óile, tuáñttún Islam dórmo mozin solonnan asán ói zaibó. Zeén tuñí yíandu boi táikko, alemor fúañti saá hoór, fan hoór, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan diyé mottor, aleme ene toratir hotá azan diyé mosóidot zairgói. Tuñí alemor fúañti, tuñí boi táki no faribá, hotá añár fúañti zairgói. Eén hoiyóre tuáñttú córmo óile mosóidot za zaibó. Subhánallah, hoór na bái. Etólla tuáñttún zodi onor Allar dhor dilor maze zomaite mone óile har fúañti táka foribó? Alemor fúañti. Alemor fúañti táile Allar dhor aibó. Allar dhor aile Kuran mozin amol goronnan ki óibo? Asán óibo. Kuran mozin amol goríle mottor ki sára jonnotot? Dhor sára jonnotot. Etólla aññí arekkán amol hoói, jonnotot zaibolla bóli arekkán gurami ekká amol goríba cíki rakíba né anki. Onor fottek foros nomazor baade Ayatul Kursi uwá foribán. Ki foribán? Ayatul Kursi. الله لا إله إلا هو الحي القيوم asé de, íba uwá foribán. Allar nobi sóiyi hádisor maze formadde, ze maincé fañs ottó nomazor maze céc gorí óre nomaz, dine fañs bar Ayatul Kursi foribó, manúic íba bóle cúdu moronnan baki de, moille mottor jonnot. Subhánallah, hoór na bái. Ei hísafe onor Ayatul Kursi íba foribálla ki fora foribó? Ki fora foribó? Nomaz fora foribó. Ayatul Kursi foriyóre moille mottor jonnotot zaibolla bóliyoré ki fora foribó? Nomaz fora foribó. Nomaz foradde óile Allar nobi formadde, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Huzure cóma no fadin hoito. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Nomaz foradde yíane Allah formadde onor somosto Islamik biruddó ham zin asé, íinottún bóle basai raké. Toi íinottún basi tákodde óile tuáñttún Kuran mozin amol goronnan cóhos óibo. Kuran mozin amol gorí faijjó, jonnotot zonnan cóhos óibo. Subhánallah, hoór na bái. Ei hísafe Ayatul Kursi dine fañs bar foribálla, eéne foribó de, náki nomazor fore? Nomazor fore. Endilla fañs ottó nomaz thaim azi foriyóre, nomaz foribá de no, nomaz kaim goríba de. Allah وأقيموا الصلاة en hoiyé de. Allah nomaz foitto hoiyé de no, nomaz kaim goitto hoiyé de. Nomaz kaim óibolla sairgán corto. Ek nomborot maze de Allar nobi formadde, أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Allar ebadot en gorí goríba, guyáke Allaré tuñí dekór. Otóba eddur no faille, Allah tuáñre dekédde, en mone gorí ebadot goríba. Hozorote Mufti Cofi sáheb huzur rahmatulláhi alai, Moulana Toki Usmani sáheb hafizahulláhu taalar abbuye lekédde, kayem gorá, zeén uggúa sual soóna, nomás foríre bóle Allah honó háraf ham goríbolla mouka node, nomás yíane háraf hamottún basai raké. Ebar uggúa onoráttun sual, nomás to forír añára beggúne, nomás forí baade dari keéngorí eráir, nomás forí baade sókka keéngorí kélair, nomás forí baade abar onor ki hoóde fílim keéngorí sair, gan keéngorí sair, sual aiyé né náki no aiyér? Nomáze to, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر, nomáze to háraf hamottún basai raibó buli hoór, hó basadde? Eén hoi sual goijjé de sual íbar juab dedde, Allah nomás forár hotá hoiyé de no, Allah nomás kayem gorár hotá hoiyé de. Nomás kayem goríbolla bóliyoré manúic íbattún sairgán corto falon gorá foribó. Ek nombor, foráizoré onor thaim aizé adai gorá foribó. Dui nombor, wajibatoré nomásor thaim aizé adai gorá foribó. Tin nombor, sunnot ókkol thaim aizé adai gorá foribó. Sair nombor, mustahabbat ókkol nomásor thaim aizé adai gorá foribó. Ar Allah dekédde eéngorí goríyoré nomássan foródde óile, yíanor nam óilde kayem. Zibá eéngorí nomás foribó, manúic íba, íbar nomáze íbare cómosto háraf hamottún basai raibó. Subhánallah, hoónna bái. Fulicór OC asé de, íbar muúntu añára eéngorí tiyai né náki eéngorí tiyai? Eéngorí tiyai de no né? Íba duniyair OC. Ar ki hoóde, Allah hoódde íba مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. Íbar muúntun tiyadde óile keéngorí tiya foribó, mone lagér? Eéngorí zodi nomás foríle, nomás yíane tuáñre háraf hamottún basai raibó. Háraf hamottún basi faridde óile Allar dhor dilor bútore aiccé de tóile, Allar dhor aiccé de óile Kuran mozin amol goránnan sohóz, Kuran mozin amol goríle jonnotot zonnan sohóz óibo. Allah pak Porwardegare alome añára fottíek zonoré zaá kessú hoóilam, iín mozin aññí hoiyí de iín óite loi, añár uzur tara hoiyí de iín óite loi, bekkín milaiyoré añára zaá kessú hoóilam, éçe zodi búl truthi ói táke de óile Allah kóma gorí di, sóiyi sóiyi ziín hoóilam, iín mozin amol goríyoré kiyamotor maçót jonnotul firdausor ala makamor makam hásil gorí faribólla toufik enayat formok, boro gorí hoiyí amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.